Ɓete yiɗataa ɗi ɗo. Innde ma no yiɗi, o innde ma o fenay. Ɓete ko gooto yiɗata. C'est pourquoi mi yi'i o changement ji ɗo ces derniers temps. Tan sutti e ma, ni no ma, dis-moi quelque chose, qu'est-ce qui ne va pas? Dewgal, c'est pas une question d'obligatoire, en fait. Ko si ta faala. E dewgal, c'est pour l'éternité. Accu on a prête, ka mentalement, kadi hoore ma inna, ok, mi woni prête, mi jomba, ma jombindire. Ma mi woni prête fi jombugol. Si jomba. Mais je suis vraiment désolé, c'est bon. Hoore ko waɗɗaa kon, je peux pas oublier, je peux pas tolérer. C'est bon. Mi sikkaano an a waɗay ɗum. Min fus. An kadi mi sikkaano a waɗay ɗum. Accanan. A jiiɓii lan, a wullinii lan ɓernde nden. Fii Allah. Ena fenan. Mi sikkaano a waɗay ɗum an. Min fus wonaa lan e makko. Ça, c'était avant, ça, c'est du passé. Ça, c'est du passé. Tu m'as une fois dit, ok, tu sortais avec ton J'avais peur de te le dire. Tawi mi huli haalugol ɗum ɗon, parce que ɗan anndi ɗum a waawataano supportugol. Ko ɗum waɗi si mi deƴƴi. Mais il y a rien absolument entre moi et lui maintenant. Fus alaa hakkunde amen. Eh bien sûr, oui. Fus alaa hakkunde amen. Jooni, ko fii on suɓanɗa gollugol e koye tan. Parce que fus alaa hakkunde mum. Haray ne ko ndo anana sustan. Min ko golle tun woni. Parce que a sikke, non, fenande wonɗaa. Fus alaa. Alaa lan haalande goonga e jooni. Alaa lan haalande e jooni goonga. Hara hannde ko hoore goonga ma wonno. An e makko, ok, c'était avant. An e makko, a yiɗaano e fonno, yiɗaano an e makko jooɗoo yewta. Min alaa ko yewtude, ko golle tun, no ɓe amen e jokki golle. Kadi, je suis vraiment désolé, c'est bon. Fii Allah, c'est bon, accaɗa, mi jeejiima. Franchement, je suis désolé, c'est bon. Fii Allah, accanan, mi jeejiima. C'est bon, c'est bon, je suis désolé, franchement, c'est bon. S'il te plaît, juste pour une dernière fois, jonnan seconde chance, s'il te plaît. Kaalisina, Kaalisina, fii Allah. Fii Allah, mi jeejiima. S'il te plaît. Waɗɗaa lan kon, c'est bon. Désolé, je suis vraiment désolé. Yaafano Allah yaafano-ɗaa. Min kadi na fottan. S'il te plaît. S'il te plaît, pour l'amour de Dieu, s'il te plaît. Mi jeejiima, fii Allah. Fii Allah. Fus wonaa lan e makko. Ɗum ko piiji feƴƴuɗi non. Hari woni mi. Tais-toi, s'il te plaît. Accu fii Allah tan ɗum. Ni men nder fa, s'il te plaît. Ko ɗum waɗi? C'est quoi ce manque de respect? Kaalisina, je suis vraiment désolée, s'il te plaît, pardonne-moi. Mi faalaaka ma perdugol, fii Allah, accanan, Kaalisina, fii Allah, mi jeejiima. Accanan, fii Allah, mi jeejiima. Kaalisina, accanan, mi faalaaka perdugol, mi faalaaka perdugol dewgal an ngal, fii Allah. Pardonne-moi, s'il te plaît. C'est bon. C'est bon. C'est bon. Ɗan wuli ma, c'est bon. C'est bon. Ɗan wuli ma, c'est bon. En fait, ɗan tun mo yiɗɗaa, sa nani hoore ma. Piiji ka bano kiɓaaru no satti seeɗa quoi. Donc avec ça, mi faami ko innɗaa ko. J'ai confiance, hein. Je suis désolé comme son, comme vraiment. Mais quel qu'en soit le problème, si goɗɗo waɗi, essaye de parler avec moi, s'il te plaît. Donc, ɗan anndi ɓen to ko affaire dewgal. Kala ko annduɗaa no woni un peu grave sur toi, ka tora kan haalani moodi ma, mara kan haalani ɓeyngu ma. Si goɗɗo woloyi ka yaasi, haray mi sikki ɗum, a anndino. Donc, c'était ça quoi. Je suis désolé, chérie. Je suis désolé, je t'aime beaucoup. Attends, wala tanto o maayi, hein? Problème tandi quoi, on est très compliqué, très compliqué, parce que si woni ka woni affaire mortelle, haray ça devient très, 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 très grave. Haray, ça devient très grave. Comment on va faire ça? Comment on va gérer ça maintenant? À ton avis, solution, à ton avis, solution ma on? Réponds-moi, parce que comment yewten kadi? Réponds-moi, s'il te plaît. Comment yewten? Comment yewten? Comment yewten? Trouver solution, quoi faire, s'il te plaît. Sinon min mi alaa solution. Maa eɗen solution kadi. Mi alaa solution, min police no ɗaɓɓitude lan nini partout, photoji an ɗin affichaama partout. Nini ɓe ɗaɓɓitude lan, mi alaa solution. Fof solution an on fof ko ɓe ara ɓe nanga lan. Hay kam jooɗi ɗo. Hay ɓe ara ɓe waɗa ɓe ɗum an, nini mi waɗa ni juuɗe an ɗen mi yaha. Mi alaa solution. Fus min mi yaha woni kaso. Condamné à mort kadi, ɗum ɗon hay si juhaali ɗum. Kadi c'est vrai, ka wari mo, c'est vrai, ka wari mo. Je comprends, mais une chose va rester claire en fait. Ko watta kon, ko Allah muuyi kon, goɗɗo alaa feere mum. T'imagines ça? Goɗɗo alaa feere destin Allah on. Mais ɗo hino ko wonno, je te promets une chose. Min si tawi woni ɗum o yehi haa ka sariya. Affaire condamnation waɗi, min, je vais m'en charger. Je vais m'en charger, en fait, mais c'est pas grave. Jamais. Ko min waɗi problème on, donc ko min wata yaade. Ko min yahata kaso. Prison, prison, naa fii debbo. Ko a waɗi ka, ko min waɗi. Ko a waɗi. Ko min waɗi ka. Ko a waɗi? Awa mi yahay. Mi remplace. E Allah, ɓe watama ña remplace de, ko min yahata. C'est pas question. Bien sûr, ko min moddima, min jotti responsabilité ji ma, min jooni mi remplace ɗum. C'est vrai, c'est possible aussi. S'il te plaît, arrête de pleurer, s'il te plaît. Ko mi lutta e kaso min hannde. Lutta kaso, mi luttata e kaso, ko min luttata e kaso. Na mi yahowo kaso. Si ɓe ari min mi yahay. Si ɓe ari min mi yahay kadi. Arrête, s'il te plaît, arrête, s'il te plaît. Accu. Arrête. Allah, accu an kadi ma pingol lan. Ɓe naɓay lan ka kaso. Ɓe naɓay lan min, ko min ɓe naɓata na. Mi yahay, mi yahay. Min mi remplace to ma. Je m'en charge du problème. A faami, fii Allah. Problème o, bonsoir. Bonsoir. Parce que c'est là, on fait le bien. Ko a woni Rabi? Ha? Ko ɗo woni Rabi? Non, ko Kadi woni. Ko a woni Kadi. C'est toi Kadi. Bon, ɗum ko commandant PDS, ko mone golle ka gendarmerie minière ɗo. May. Hey. May, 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 alors. Abé, ah non, j'ai dit. Abé, tout, commandant Abé, Abé, tout. Tu fais quoi? Commandant Maxis, distant, tout. Abé, B10, j'ai dit. B10, ok. Aɓe ɗum ɗo, voilà, allez, ok, elle, c'est ma femme. Ko gonga, elle a commis une crime. Donc, ɗo jooni ko faala, je me charge de problème makko, charge de problème. Merci, ah, pour Mi yahay, fii Allah, hay sa ɗumannaji debbo atama sokkude abbo min mi yahay, min waɗi abbo mi yahay. Arɗo, arɗo. Charge de problème makko. Charge de problème makko. Ah, prends, on va aller. Hello. Hello. Hey. Hello. Explique le gars là. Mi heɓi solution. Haali ko min faalaa e waɗa. Ngala non debbo ɓata wala moƴƴinanta. Min haqqilande moƴƴani quoi. An kadi, min nde mi yi'a en ta ñande o ñande sonkugol. Mi inni ko mi wiiji ko nge waɗa. Min mi sikki si e waɗi ɗum ɗon, ça va marcher. Ko mi faalaa e waɗa. Janngo si e yehi ka boutique, e nodda e moodi. Si mi noddi mo, haa mi gayni, min na yo rew ko boutique. So rewi ko boutique, mi haynike mo, emo arde. Aray woni mi ɗumanno ma, a faami, ara e an. Comme si wasa mema e rewna abisa e an ko, a faami. Andite ɗum, si an to siɗa yiɗi goɗɗo arayɗa jalousie. A faami, nan andi ɗum ɗo, sa waɗi ɗum ɗo tout, so ari on ɗum ɗo hokkondiray. E nder non ko condition ko min non ɗon piirude, ma goɗɗum. Ko ɗon non min kadi mi hoccata, har non a ɗuman nigo yara ɗen mi haldani haa moƴƴi eɓɓani. A faami? Ko ɗon mi hoccata hay si ko goɗɗum duubo ma, ma mi ƴetta laɓi. Ma finkari ko a goɗɗum ni mi tufa ma. A faami? A faami ko mi explique ko? Lanan, lanan. Voilà, waɗira non. Jooni non e nder ɗum, on tuma yana. A yani hay si a ɗumannaki, faami na a maayi. A faami? Min nani, min nani wari. Si min mo mi wariima, andi kanko tigi towtaaro ƴetta responsabilité ji mo mbay mo yiɗi lan. O innata o yaha, o innata o acca mi yaha ka kaso. Kanko tigi no gasa o ƴetta e ɗum ɗon o yaha lan ka kaso. So o yehi ka kaso, en ƴettodi ka, en ƴettata lan, andi goɗɗo ka wari goɗɗo o ko condamné à mort ka. Jooni, ɗum fay si, esen ɗum ɗon. Ko so, no moƴƴi ka moƴƴi? Non, way, no moƴƴi. Esen, solution esen ɗon. Hatta no gasira mari solution. Il y a pas.